ایز اے ریفری اور فامی جی، بہت شکریہ، سیجو شاہ جی، تنے ساڈے چوٹی دے ریفری نیں ایس گراؤنڈ دے وچ۔ اور میاں بکال صاحب، بہت شکریہ، ساڈے ایہ اج دے مہمان خصوصی آ۔ اور تھوڑی دیر توں بعد جیہڑے جعفر ریاض گجر صاحب، ایہ وی تھوڑی دیر توں بعد ساڈے اج دے مہمان بنن گے۔ اور اوہدے نال نال جناب ملک جمشید صاحب، ایہ وی تھوڑی دیر توں بعد ساڈے ایس سٹیج دا شنگار بنن گے ان شاء اللہ تعالیٰ۔ اور ویرے، ہن میچ آپاں سٹارٹ کرا دئیے ذرا، میچ سٹارٹ کرا دئیے۔ کہندے کہ بول کولڑا نہ بول بیٹھیں، خصم رس جاندے نیں رناں بڑبولیاں دے۔ او کاں کن کھاوے تاں کوئل ٹھنڈ پاوے، بڑے فرق وا سجنا بولیاں دے۔ تے جیہڑیاں چلن خصم دی وچ رضا ای، فیر بھاگ جاگ جاندے نیں اوہناں گولیاں دے۔ تے ادھل گئیاں نوں پین سردار کھلے، شرماں والیاں نوں ہوندے نیں ڈولیاں دے، شرماں والیاں نوں ہوندے نیں ڈولیاں دے۔ لؤ کبڈی پاؤن واسطے، پہلی کبڈی پاؤن واسطے ایس ویلے منڈا ماردا پٹاں تے تھاپیاں، چندو۔ چل وی چندو، کہ سجنو نمبر لین میں چلا، ڈاڈھیاں دے نال کھہن میں چلا۔ رب سوہنا ہن مہر کرے میں تے، اچی تھاں تے بہن میں چلا، اچی تھاں تے بہن میں چلا۔ آ چندو، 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 دیکھ ایس ویلے چندو کی کردا آ۔ آ چندو کمال کردا آ۔ نمبر ہو گیا چندو دا، نمبر ہو گیا ایس ویلے چندو دا۔ رانا لیاقت صاحب، لیاقت صاحب، اک منڈا ایہنوں بھیج دیو، ایس ٹیم دا جیہڑا نمائندہ نا، منڈا ایہنوں بھیج دیو۔ لؤ کبڈی پاؤن واسطے ایس ویلے چٹے رنگ دی پائی ہوئی آ نکر، بھارا وجود، نام منڈے دا شاہ زیب۔ شاہ زیب دے موہرے چار جاپھی کھلوتے آ، اک کنی مل کے کھلوتا سیدو شاہ دا چھوٹا ویر حیدر شاہ۔ کیہڑا منڈا ڈک پاؤگا چونہہ جاپھیاں وچوں ایس منڈے نوں؟ چل وی شاہ زیب، اور چار جاپھی لائے ہوئے آ پورے۔ سیدو شاہ دیاں چار کندھاں۔ لگ گئی، حیدر شاہ، حیدر شاہ، حیدر، تے نمبر ہو گیا ریڈر دا، نمبر ہو گیا ریڈر دے کھاتے، نمبر ہو گیا ایس ویلے ریڈر دے کھاتے۔ سیدو شاہ جی، ایہ مرشد جی، تسیں تاں ساڈے تے کرپا کرو، اک منڈا ایہنوں بھیج دیو۔ پتا نہیں کیوں نہیں بھیجدے، میں نال آ جاندا۔ اودوں نہیں بننی۔ چل وی آ گیا فیر کبڈی پاؤن واسطے منڈا، کبڈی کبڈی لاؤندا، جی آ باسیا، باسا ناں بڑے سوہنے رکھدا۔ ببو، آ دیکھ ببو کر گیا قابو، بلے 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 بلے، کر گیا قابو، کہ لک دوالے بانہواں، اوکھیاں ہو گئیاں راہواں، اوکھیاں ہو گئیاں راہواں۔ نمبر ہو گیا ایس ویلے ببو دا۔ جی اوئے، نمبر ہو گیا ببو دا۔ ہاں اویس، ایسے پورا سواد لے رہیا ساڈا اویس بھرا۔ اور پاسیا کارخانہ جیہڑا ایس ویلے منڈے دی گل۔ چل وی ریڈ تے آ گیا کہندے رانا علی رضا، او رجپوتاں دا منڈا، اور دو نمبر دا منڈا کٹ ہویا کرائیاں، اور چٹے رنگ دی نکر پائی ہوئی، او رجپوتاں دا منڈا، کہ ساڈا چلدا اے دھکا، او اسیں تاں کردے۔ او لکھاں جیہا پوائنٹ کہندے او لیاقت بھٹی دے کھاتے جڑدا ہویا، اور 2020 ورلڈ کپ والا بھرا، جیہنے تگڑا سیٹ بنایا ہویا۔ پر وی دوئے پاسے آ گیا فیر او کبڈی پاؤن نوں، کہندے قاری دی کبڈی۔ او قاری، او کبڈی دے قاری، پر لکھاں جیہا پوائنٹ کہندے 237 او پپو والے دے کھاتے جڑدا ہویا، او پپو والے دے کھاتے جڑدا ہویا۔ زندہ باد، زندہ باد۔ صدقے نوجواناں، کمال کردے پئے نوجوان۔ بلے بلے آلا ماحول، دھن آلا ماحول بنایا ہویا۔ او دوئے پاسے او زخمی شیر، او زخمی شیر، او ٹرائیاں کردا ہویا، او منڈا وٹوآں دا۔ او دوئے پاسے شاہ جی، او شاہ جی نے گھڑ کے تویت دے چھڈیا پترا۔ او لکھاں جیہا پوائنٹ او جاپھیاں دے کھاتے جڑدا ہویا، او لکھاں جیہا پوائنٹ کہندے جاپھیاں دے کھاتے جڑدا ہویا۔ عین ودھیا آلا ماحول، دھاک آلا ماحول بھراواں نے بنایا ہویا آ۔ عین بہہ جا بہہ جا آلا ماحول 208 چک وچ بنایا ہویا۔ کہ ریڈ لکھ لکھ دی، او جپھا لکھ لکھ دا، ویاہ جنا چاء ہوندا کہندے او 208 چک ٹینڈراں والے کبڈی کپ دا۔ او یاسر مغل دھکے ماردا ہویا، پر لکھاں جیہا پوائنٹ کہندے او چندو دے کھاتے جڑدا ہویا، او پوائنٹ کہندے ریڈر دے کھاتے جڑدا ہویا۔ چل وی فیر آ گیا کہندے دوئے پاسے او پاکستان آرمی والا منڈا، او شاہ زیب کہندے پاکستان آرمی والا۔ پر دوئے پاسے بھالو، ایہ بھالو کھیڈن آلا نہیں، او کبڈی آلا بھالو اے۔ او بھالو تے فیر بھالو ای اے، پر شاہ زیب کہندا پاسے ہٹ کے بہہ جا نی پھلجھڑیے، او شاہ زیب دیاں ہو گئیاں بریکاں فیل نیں، او پاسے ہٹ کے بہہ جا نی پھلجھڑیے، او شاہ زیب دیاں تے ہو گئیاں بریکاں فیل نیں۔ بھائی، کیندری دا کوئی وی نمائندہ آیا وا، اوہ ضرور کمیٹی نال رابطہ کر لؤ، تہاڈی مہربانی۔ پر دوئے پاسے یاسر ٹرائیاں کردا ہویا، حافظ احمد دا چنڈیا ہویا گبھرو۔ او پر چنڈاں ماردا ہویا، او چندریا ماریا کر، پر پولیاں پولیاں ماریا کر۔ او دھکے ماردا ہویا، لکھاں جیہا پوائنٹ کہندے ریڈر دے کھاتے جڑدا ہویا۔ عین دوئے پاسے فیر آ گیا کہندے او علی رضا۔ علی رضا، پوائنٹ کلیئر کر دے، تیرے واسطے او 500 روپیا بھرا نوں دتا جانا۔ پر دوئے پاسے او حیدر شاہ، او شاہ جی، او شاہ جی، شاہ جی، شاہ جی۔ پر رجپوتاں دا منڈا کہندا او 500 لگا سی۔ رانا آ جا بھج کے آ، بھج کے، تینوں 500 لے کے دے۔ کوئی شے کھانی آ تاں لوڈ نہ کرا لئیں۔ چل وی فیر آ گیا دوئے پاسے او کبڈی پاؤن نوں کہندے او قاری۔ چل وی کہندے قاری دی کبڈی، او قد چھوٹا، کہ شہر والیے مان نہ کریں، او دل دے کے احسان نہ کریں، او ساڈا باپو دیندا سانوں پوری کھل بلیے، او قد چھوٹا بھاویں تیرے ٹائر دے وپار توں، او جٹاں دی ٹرالی بنے 3 لکھ دی، او کتے مہنگی ملو تیری نینو کار توں، کتے مہنگی ملو تیری او نینو کار توں۔ لکھاں جیہا پوائنٹ کہندے ریڈر دے کھاتے۔ چل وی فیر آ گیا کہندے او شاہ زیب کہندے پاکستان آرمی والا گبھرو، او تاندلے توں چل کے آیا آ، پر بھالو پٹھی پاؤندا ہویا، کہ رب سوہنا نہ کسے نوں پاوے پٹھیاں۔ او بھالو، او بھالو کہندے 209 چک والا، او کمال، سرا، اینڈ، سواد، کبڈی، او 208 چک وچ، او کپ جاندا اے، او 208 چک وچ کپ جی بھالو۔ او سرے سرے دے ریڈر او پھڑنے آؤندے نیں، او لوک دیوانے جس نوں کرنے آؤندے نیں۔ او پاکستان آرمی والا منڈا، او گوڈا مار چھڈیا منڈے نے، پر دوئے پاسے ٹچ ڈبل، او لکھاں جیہا پوائنٹ کہندے ریڈر دے کھاتے۔ او سوہرا اے پیکا نئیں، او کلے کلے لگو سارے ٹبر دا ٹھیکا نئیں، او کلے کلے لگو سارے ٹبر دا ٹھیکا نئیں۔ او لکھاں جیہا پوائنٹ کہندے ریڈر دے کھاتے۔ چل وی فیر آ گیا کہندے دوئے پاسے او رانا گولی، او رانا گولی، او گولی دی کبڈی۔ پر دوئے پاسے ارسلان بھٹی، او ارسلان بھٹی، عین بلے بلے کراؤندا ہویا، کمال کردا ہویا۔ اور جناب ساڈے قابل احترام عزت مآب چوہدری طارق ہونی لائیو نظارے تکدے ہوئے، چوہدری ذوالفقار ڈوگر ہونی، بڑی مہربانی، شکریہ، زندہ باد۔ اور ساڈے میچ نوں لائیو نظارے تکدے ہوئے، زندہ باد، زندہ باد۔ پر دوئے پاسے فیر کہندے او یاسر مغل، او مغلاں دا منڈا ٹرائیاں کردا ہویا کہندے، حافظ عامر ہوناں دا چیلا اے۔ او 225 ملکھانوالے دا منڈا چل کے آیا کہندے، او لیاقت بھٹی، اوہدے کلب دی نمائندگی کردا ہویا منڈا۔ او ویکھدے کہندے کی بندا، پر لکھاں دا پوائنٹ او یاسر مغل دے کھاتے جاندا ہویا۔ لے رانا، جے تن پوائنٹ کلیئر کریں تے شاہ زیب گجر ولوں تینوں 1000 روپیہ دتا جانا بھرا ولوں، جے تن پوائنٹ کلیئر کریں۔ او بھلوان، اک کبڈی ہو گئی تیری، دو کبڈیاں رہ گئیاں۔ جے دو کلیئر کریں تے 1000 روپیہ تیرے واسطے تے جاپھی نوں 1 کروڑ دعا دتی جاؤگی۔ چل فیر آ گیا کہندے کبڈی پاؤن نوں منڈا تیار بر تیار۔ او جاپھی چار کھڑے، اک، دو، تن، اسیں چار آں بھرا۔ او چوہاں چوں ماریا ٹچ، او ٹچ مار کے لکھاں دا پوائنٹ او ریڈر دے کھاتے، او بن کے ریڈر دے کھاتے جاندا ہویا۔ چل وی فیر آ گیا کہندے منڈا شاہ زیب، او پاکستان آرمی والا منڈا۔ پر بھالو، او بھالو، روز جانی ایتوار نئیں ہندا، او روز جانی ایتوار نئیں ہندا۔ ایہہ لیاقت نے محنت کرائی ہوئی منڈے نوں پوری۔ عین پوری بلے بلے کراؤندا ہویا، دھک پاؤندا ہویا بھرا کہندے، سرے دی ٹیم بھرا نے بنائی ہوئی لیاقت بھٹی نے۔ او دوئے پاسے کہندے 229 مکوآنہ۔ اور جناب ساڈے قابل احترام گاما چوہان، اوہ وی لائیو نظارے تک رہے، بڑی مہربانی، شکریہ، زندہ باد۔ اور ساڈی کھیڈ کبڈی لائیو نظارے تک رہے گاما چوہان، بڑی مہربانی، شکریہ، زندہ باد، زندہ باد، زندہ باد۔ چل فیر آ گیا منڈا کہندے، او 1000 روپیاں دی کبڈی، او کبڈی کہندے رجپوتاں دے پت دی، او کبڈی رانیاں دے پت دی، او اتھرا کہندے رجپوت، پر لکھاں جیہا پوائنٹ کہندے او رجپوتاں دے منڈے دے کھاتے جڑدا ہویا۔ او چس کبڈی دے، او گولڈ کبڈی دے، جنہاں نے اج کہندے لائیو نظارے تکدے ہوئے بھرا کہندے عین بلے بلے کراؤندے ہوئے، قیمتی سماں کڈھ کے بھراواں نے، او کیمرے دی اکھ نال کہندے کیچ کردے ہوئے کبڈیاں۔ پر دوئے پاسے او فیر قاری ٹرائیاں کردا ہویا، فیر ویکھدے کی بندا۔ او لکھاں دا پوائنٹ او ریڈر دے کھاتے جاندا ہویا، او لکھاں دا پوائنٹ ریڈر دے کھاتے جاندا ہویا۔ چل وی کہندے فیر آ گیا منڈا، او کھادو گجر، او گجراں دا منڈا۔ پر دوئے پاسے اوہ دوویں اکو جیہے، مغرب توں بعد ویسے نئیں نظر آؤندے۔ او بھالو 209 والا، او بھالو اے، ایہنے بڑے بڑے ریڈراں دی لت کڈھی ہوئی اے۔ ایہہ بھالو نئیں گا، ایہہ بھالو کہنا پیندا، فیر آ بھالو۔ پر لیاقت بھٹی نے کسے گل نوں سدیا منڈا، او کھادو گجر، او گجراں دا منڈا، کہ ہرا پایا تے چٹا چویا، او ضد ویاہ کے چھڈی، پت گجراں دا پنڈ وچ آیا کھیڈن اج کبڈی۔ او پت گجراں دا پنڈ وچ کھیڈن آیا کبڈی۔ پر دوئے پاسے پٹھی پائی ہوئی کہ رب سوہنا نہ کسے نوں پاوے پٹھیاں، او رب سوہنا نہ کسے نوں پاوے پٹھیاں۔ پر پٹھی چوں منڈا ٹرائیاں کردا ہویا، لکھاں جیہا پوائنٹ کہندے او ریڈر دے کھاتے۔ چل وی فیر آ گیا کہندے او شاہ زیب، او تاندلے توں چل کے آیا منڈا کہندے، او پاکستان آرمی والا منڈا۔ پر جاپھی چار کھڑے، او چوہاں چوں کہندے، او زخمی شیر ٹرائیاں کردا ہویا، او زخمی شیر، او حیدر شاہ، او شاہ جی، وڈے بھائی تو بڑے بھائی، او چھوٹے بھائی تو سبحان اللہ، او چھوٹے بھائی تو سبحان اللہ۔ لکھاں جیہا پوائنٹ کہندے او جاپھی دے کھاتے جڑدا ہویا۔ او بھائی، کسے نے انعام وی دینا دے دیو، کوئی پابندی نئیں۔ فیر نہ کہیو گھرے کسے نے پابندی لائی اے۔ کسے نے انعام وی دینا تے دے دیو بھائی 100 روپیہ۔ مرشد جی، تسیں 500 کڈھ کے دے دیو بھائی نوں، کوئی شے پا لوے۔ چل وی فیر آ گیا کہندے دوئے پاسے او چندو، او چندو کہندے، او دوئے پاسے کہندے کوٹھے جڈا گبھرو، او ٹرائیاں کردا ہویا منڈا، او ٹرائیاں کردا ہویا، پر لکھاں جیہا پوائنٹ او ریڈر دے کھاتے، او ریڈر دے کھاتے۔ چل وی ریڈ تے فیر کہندے او اتھرا رانا، او رجپوتاں دا منڈا، او رانا، او رانا فیر آ گیا۔ او 1000 والی کبڈی، او کبڈی 1000 والی۔ فیر بھالو، او بھالو کہندے 209 والا۔ او اکو جیہے کھیڈن والے منڈے، او سجرے شریک بنے ہوئے آ، او سجرے شریک بنے ہوئے آ۔ رانا بھج گیا، بھج گیا، جا بھج گیا، بھج گیا، بھج گیا۔ پھڑ 1000 روپے۔ چل وی فیر آ گیا کہندے منڈا، او جیرو کہندے، او جیرو اے۔ پر دوئے پاسے منڈا ٹرائیاں کردا ہویا سی، پر لکھاں جیہا پوائنٹ کہندے او ریڈر دے کھاتے جڑدا ہویا۔ جافی دا ہو گیا بئی پوائنٹ، پوائنٹ جافی دا ہو گیا۔ او نمبر ہو گیا وا اپنے کوچ دا۔ چل وی کبڈی پاؤن نوں آ گیا فیر کہندے، او گجراں دا منڈا، او کھادو گجر، او کھادو گجر۔ آؤندے منڈے نے کیتا جوڑا قائم، او جوڑا قائم کیتا ہویا منڈے نے، پر ریفری دی وسل دسدی کی بندا۔ او جنہاں نے دیشاں ودیشاں وچ نے، او پورے لہندے پنجاب وچ بلے بلے کرائی ہوئی آ ریفری دے ناں، عین بلے بلے کراؤندا بھرا پیر حسن شیدو شاہ جی۔ میں کیہڑا ایہناں دی امی آں یار، پچھے ہو جاؤ تھوڑے تھوڑے، تہاڈی مہربانی۔ چل ہو جاؤ یار، تہاڈی مہربانی آ۔ چل وی فیر آ گیا کہندے، او قاری دی کبڈی۔ چل وی قاری صاحب، او حلوہ کھان تے کبڈی کھیڈن چ، او باہلا ہی فرق آ، او باہلا ہی فرق آ۔ پر دوئے پاسے یاسر، او یاسر ٹرائیاں کردا ہویا، پر قاری صاحب کہندے دعاواں ہی بڑیاں آؤندیاں وا، کی کریئے، حلوے دے تھاں تے دعاواں ہی بڑیاں آؤندیاں۔ او لکھاں دا پوائنٹ کہندے ریڈر دے کھاتے جڑدا ہویا، او ریڈر دے کھاتے جڑدا ہویا، بلے بلے کراؤندا ہویا۔ چل وی فیر آ گیا کہندے ریڈ تے، او فیصل بٹو، او جافی چار کھڑے، او چونہ چ کہندا کیہڑا کردا ٹرائیاں، فیر منڈے نے کیتا جوڑا قائم، او جوڑا کیتا ہویا قائم، او کنی والے نے۔ لکھاں دا پوائنٹ کہندے جافی دے کھاتے جڑدا ہویا، او جافی دے کھاتے جڑدا ہویا۔ مرشد جی، کیہڑا ڈانگ پھڑائی لا کے آئے تسیں؟ کی گل، کوئی بدلہ لین نہیں کتے جنگ دا؟ چل وی کبڈی تے آ گیا فیر کہندے، او لال رنگ دی نکر، او چٹے رنگ دیاں دھاریاں، او گراؤنڈاں وچ منڈے دیاں، او پوریاں تیاریاں، او پوریاں تیاریاں۔ پر دیکھدے ریفری دی وسل کی دسدی، او ریفری دی وسل کی دسدی۔ پر دوئے پاسے او لکھاں دا پوائنٹ کہندے ریڈر دے کھاتے جڑدا ہویا، او لکھاں دا پوائنٹ ریڈر دے کھاتے جڑدا ہویا۔ جافی دا پوائنٹ، 2.5 گھنٹیاں بعد تیری بانہہ اٹھی، اگلا شہید ہو جاندا بھاویں۔ جافی دا پوائنٹ بھا جی، جافی۔ شاہ جی دسو، 2021 دا اپنا بندہ۔ بھائی، پچھ کے لیا۔ اچھا جی، فیر ٹھیک آ۔ اویس بو۔ چل وی ریڈ تے آ گیا کہندے، او رانا گولی، او رانا گولی، او گولی، او پسٹل تاں ملن بازاروں، پر جگرے ملدے نہیں۔ او پسٹل تاں ملن بازاروں، پر جگرے ملدے نہیں۔ او جگرے نوں چلاؤن نوں اک وڈا دل چاہیدا آ۔ او وڈا دل کر کے فیر جاندیاں گولیاں، پر اج گولی تے بھائی نے او مس کر چھڈی آ، گولی تے عین مس کر چھڈی بھرا نے۔ لکھاں دا پوائنٹ سٹاپر دے کھاتے جڑدا ہویا۔ چل فیر آ گیا کہندے ریڈ تے، او جیرو، او جیرو دی کبڈی کھیڈ دے میدان وچ، او جیرو دی کبڈی۔ او کوٹھے جٹا سارا ٹبر ہی پے گیا بئی۔ ایہہ جلیبیاں جاں ریڈر آ بئی؟ سارا ٹبر ہی پے گیا۔ او لکھاں دا پوائنٹ کہندے ریڈر دے کھاتے جڑدا ہویا۔ چل وی فیر آ گیا کہندے دوئے پاسے، او پاکستان آرمی والا گبھرو، او پاکستان آرمی والا گبھرو۔ ایسے منڈے نے کہندے 423 وچ او فلڈ لائٹ کبڈی دے دوسر کبڈی پا کے او پنڈ نوں جیتو کیتا سی۔ او شاہ زیب آ، پر بھالو پٹھی پاؤندا ہویا۔ ایہہ بھالو، ایہہ بندہ نہیں گا، ایہہ باہلا ہی مینوں تگڑا پہلوان لگدا آ۔ او لکھاں دا پوائنٹ کہندے شاہ زیب دے کھاتے جڑدا ہویا۔ ایہہ لیاقت بھٹی دا چنڈیا ہویا کہندے۔ او لیاقت نے محنت پوری کرائی ہوئی اے، عین پوری بلے بلے کرائی ہوئی، دھک پائی ہوئی بھراواں نے۔ پر دوئے پاسے آ گیا کہندے زبیر، او ریڈ تے زبیر، پر جافی، او جافی وی کوٹھے جٹا ٹرائیاں کردا ہویا۔ او دوویں جے اکو جیہے، اکو جیہیاں جوانیاں، اکو جیہیاں عمراں، پر لکھاں دا پوائنٹ او ریڈر دے کھاتے جڑدا ہویا، او ریڈر دے کھاتے۔ لے بھلوان جی، کیتری دی ٹیم اور یاراں دا یار کہندے نین پور 208 چک، جلدی گراؤنڈ وچ دونے ٹیماں ریڈی ہو کے آ جاؤ۔ یاراں دا یار نین پور کبڈی کلب کہندے 208 چک ٹینڈرا، دونے ٹیماں۔ پر دوئے پاسے بھٹی او چیتا کبڈی کلب والا منڈا کہندے 203 ماناں والے توں اج اوپن میچ وی کردا ہویا کہندے 229 دی۔ او بھائی، ٹرالے کول آ جاؤ، 208 چک دے جنے منڈے ٹرالے کول آ جاؤ۔ آ جاؤ، آ جاؤ بھائی، آ جاؤ۔ غلطی نال ادھروں ہو گئی۔ ایہہ غلطی تیری میں سیٹ کر دیندا۔ چل وی فیر آ گیا کہندے ریڈ تے، او گجراں دا منڈا۔ او گجر تے بھائی ایڈے کاہلے نہیں ہوندے جداں توں لگدا مینوں۔ ایہہ باہلا گجر سیانا لگدا آ۔ او گجراں دا منڈا، او پر دوئے پاسے وی اکو جیہا، اکو جیہے۔ او بھٹی تے گجر، او بھٹی تے گجر۔ پر گجر کہندا، او پاسے ہٹ کے بہہ جا نی پھلجھڑیئے، او گجر دیاں ہو گئیاں بریکاں فیل نے، او گجر دیاں ہو گئیاں او بریکاں فیل نے۔ او لکھاں دا پوائنٹ کہندے ریڈر دے کھاتے جڑدا ہویا، او ریڈر دے کھاتے۔ پر دوئے پاسے جیرو، او کوٹھے جڈا گبھرو، پر دوئے پاسے وی کہندے مغلاں دا منڈا، پر ٹرائیاں کردا ہویا۔ او ویکھدے کی بندا۔ او دھک سرا اینڈ کبڈی سواد، او کپ، او 208 چک وچ چلدا، او 208 چک۔ او یاسر مغل، او چک چک کے ماردا ہویا۔ او لکھاں دا پوائنٹ کہندے، او جاپھی دے کھاتے جڑدا ہویا۔ چل جی کہندے فیر آ گیا کہندے ریڈ تے، او رانا گوری، او رانا گوری۔ رانا، وڈے بھائی کول جا کے صدقہ ضرور دینا، وڈے بھائی کول صدقہ دینا جا کے رانا۔ عین ودھیا ریڈر نے پوائنٹ کلیئر کیتا۔ چل بھئی دوئے پاسے آ گیا کہندے، او کبڈی پاؤن والا تیار بر تیار۔ او سارے ٹچ ماردا بھائی۔ کنے ٹچ مارنے؟ اور ریفری نوں دسن دیو، رشتے کراؤن آیا وا۔ پچھوں ٹچ ہویا نا، پچھوں ٹچ۔ او بھائی، اوہنوں تاں دس لین دیو، سارے کی کری جاندے؟ اوہنوں کل ای سدیا نلکے لاؤن آیا، دس ایہنوں کیہدا پوائنٹ آ۔ جاپھی دا پوائنٹ بس کلیئر ہو گیا۔ لے کے ساریاں زیادی رولی تیری ہے یار، کی کردا؟ ایڈا پرانا ریفری، اودوں فوجاں چنڈاں نال لڑدیاں ہوندیاں، جنا توں پرانا۔ گنو آ کر بھرا۔ چل بھئی ریڈ تے آ گیا کہندے منڈا، او کہندے بھٹی ٹرائیاں کردا ہویا، ارسلان بھٹی۔ او پنڈ منڈے دا 203، او مانانوالہ آ، پر کہندے ٹرائیاں کردا ہویا بھٹی، او بھٹی، او بھٹی، او بھٹی۔ او لکھاں دا پوائنٹ کہندے، او ریڈر دے کھاتے جڑدا ہویا، او ریڈر دے کھاتے جڑدا ہویا۔ اے بلے بلے والا ماحول، او سرے والا ماحول بھراواں نے بنایا ہویا آ۔ او دھک والا ماحول بھراواں نے بنا بنا کے اک وڈا کبڈی کپ کہندے 208 چک وچ ترتیب دتا ہویا بھراواں نے۔ پر دوئے پاسے زبیر، اکو جیہے دوویں۔ او ویکھدے کیہڑا کردا ٹرائیاں، پر ٹرائی کہندے وڈے بھائی دی سی۔ او لکھاں دا پوائنٹ کہندے ریڈر دے کھاتے جڑدا ہویا، او ریڈر دے کھاتے جڑدا ہویا۔ یاسر پت، آ تینوں سٹیج تے بلا رہے، ایتھے سامنے بیٹھا۔ تینوں کیہڑا اوہنے مکھانے ونڈن نئیں سدیا؟ بھج گیا میرا شیر۔ او کھادو، او کھادو جی، روز دیہاڑی فیر جمعرات نئیں ہوندی، اک نہ اک دن تینوں پھڑنا ای سی۔ او لکھاں دا پوائنٹ کہندے جاپھی دے کھاتے جڑدا ہویا۔ بہت سوہنے، کوئی گل نئیں۔ چل بھئی فیر آ گیا کہندے پسٹل، او پسٹل۔ پسٹل تے سانبھ کے رکھیا ہوندا، مسئلہ نئیں، اودوں ای چھڈدے کتے کتے نیکی ہو جے۔ ایہہ پسٹل آ، ایہہ ایدھروں وی کہندے گولی چھڈدی آ تے پتا نئیں ہن کی کردے آ۔ ایہہ گولی تے پسٹل اکٹھے رکھے ایہناں نے۔ آ لت، آ پیر۔ یار ہتھ نال پہلاں تے پیر آ وچ۔ آ ویکھ لے کتھے باہر ہویا۔ پیر ہوندا باہر۔ اور سردار ندیم ڈوگر اور رانا سلمان، بڑی مہربانی، شکریہ، زندہ باد۔ قیمتی سماں کڈھ کے ساڈے سٹیج زینت بن جا رہیا سردار ندیم ڈوگر اور ڈوگراں دا ہیرا پت ساڈی کھیڈ کبڈی دا اور رانا سلمان، بڑی مہربانی، شکریہ، زندہ باد، زندہ باد۔ قیمتی سماں کڈھ کے اور گراؤنڈ نوں ترجیح دیندے ہوئے، بڑی مہربانی، شکریہ، زندہ باد، زندہ باد، زندہ باد۔ سردار ندیم ڈوگر اور رانا سلمان، بڑی مہربانی، شکریہ۔ قیمتی سماں کڈھ کے گراؤنڈ دی رونق بخشی، ویلکم، جی آیاں نوں، بڑی مہربانی، شکریہ۔ کہ تسیں آئے تے میلے سج گئے، او ساڈے نین پیاسے رج گئے، تائیاں دل پیا بھنگڑے پاؤندا، اج ڈھول خوشی دے وج گئے، اج ڈھول خوشی دے وج گئے۔ سردار ندیم ڈوگر اپنے ویلے دے بادشاہ کبڈی پلیئر، جنہاں نے 208 چک وچ آن بلے بلے کرائی ہوئی سی، دھک پائی ہوئی سی، سرا پایا ہویا سی۔ رانا فیصل بھائی، جتھے وی آ سٹیج تے آئیں۔ اور سردار ندیم ڈوگر اور رانا سلمان، بڑی مہربانی، شکریہ۔ سٹیج زینت بنے، زندہ باد، زندہ باد۔ قیمتی سماں کڈھ کے آئے، بڑی مہربانی، شکریہ، زندہ باد، زندہ باد۔ چل بھئی کہندے فیر آ گیا کہندے ریڈ تے۔ او زبیر دی کبڈی کھیڈ دے میدان وچ۔ او جاپھی چار کھڑے، او چونہہ دے کہندے منڈے نوں ماریا ٹچ، او پھل ورگا ٹچ۔ او دھکے ماردا ہویا کہ ساڈا چلدا ہے دھکا، اسیں تاں کردے۔ او ساڈا چلدا اے دھکا، پر دوئے پاسے بھٹی، ارسلان بھٹی، او بھٹی ٹرائیاں کردا ہویا، پر دیکھدے کہ کی بندا۔ اور ریفری دی وسل دسدی، پر لیاقت ایہہ کسے گل دا سدا رانا۔ او رانے تے فیر، او باہلے تنگ کردے، رانے تے فیر رانے ای نیں، او رانے تے فیر رانے۔ چل وی فیر آ گیا کہندے ریڈ تے۔ او کبڈی تے فیر منڈا، او جیرو، او جیرو کہندے ٹرائیاں کردا ہویا، او لکھاں دا پوائنٹ کہندے ریڈر دے کھاتے جڑدا ہویا۔ اور ساڈے قابل احترام اس تے معاملہ جانے پروہنے سردار ندیم ڈوگر، ڈوگراں دا ہیرا پت اے، بڑی مہربانی۔ اور جناب رانا سلمان سٹیج زینت بنے، بڑی مہربانی، شکریہ، زندہ باد، زندہ باد۔ قیمتی سماں کڈھ کے آئے ساڈے واسطے، ڈھیر محبتاں پیار، بڑی مہربانی، شکریہ، زندہ باد۔ اور جناب ساڈے قابل احترام سردار ندیم ڈوگر، اوہناں واسطے، میرے واسطے ڈھیر انعام، بڑی مہربانی، شکریہ، زندہ باد، زندہ باد۔ قیمتی سماں کڈھ کے آئے، بڑی مہربانی، شکریہ، زندہ باد، زندہ باد، زندہ باد۔ اور آ گیا جی پسٹل۔ شاباش، پکا کر، شاباش، شاباش، ویری گڈ، اچھی رکھ۔ شاباش۔ پہلی کبڈی پاؤن واسطے اس ویلے تیار بر تیار منڈا۔ اک بنے ٹیم آ لینپور، ساڈے اپنے پنڈ یاراں دا یار کبڈی کلب، تاں دوسرے بنے جیہڑی ٹیم آ، جیدنی دی ٹیم دا اک منڈا وی اینوں آوے ہویا جیہڑا کیدنی دی ٹیم دا۔ مولوی سنگھ جی اک منڈا آ جا کے یاراں دا یار ملک اویس، آ ملک اویس، ملک اویس، ملک اویس، آ یاراں دا یار، یاراں دا یار، یاراں دا یار۔ نمبر ہو گیا ریڈر دا، نمبر ہو گیا ریڈر دے کھاتے دا۔ پنڈ والیو مارو کھاں تاڑی۔ پہلی کبڈی پاؤن واسطے ایدھروں ساڈے اپنے پنڈ ولوں آ گیا منڈا ملکاں دا، چاندی ملک پا کھاں ذرا کبڈی۔ اس ویلے ملک حسنین، کیہڑا منڈا پاؤگا کبڈی؟ میاں احسن آ گیا، ملک اویس دا بھرا، کیہڑا پاؤگا؟ کوئی تاں پا لوے۔ لؤ آ گیا کبڈی پاؤن واسطے ملک حسنین۔ آہ سیدو شاہ دا شیر، آہ سیدو شاہ دا چنڈیا ہویا شاگرد، ایہنوں کہندے آ ملک حسنین۔ ملک حسنین نوں کیہڑا منڈا ڈک پاؤگا؟ چھڈو، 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 منو، نمبر حسنین دا۔ ڈبل ٹچ، ڈبل ٹچ۔ ایہہ سوہرا آ پیکا نہیں، کلے کلے آؤ سارے ٹبر دا سانوں ٹھیکہ نہیں، کلے کلے آؤ سارے ٹبر دا سانوں ٹھیکہ نہیں۔ کبڈی پاؤن واسطے آ گیا فیر منڈا، دیکھ اس ویلے کبڈی، کبڈی، انعام دار نکل کے لگ گیا رانا گولی، آ رانے گولی تے دیکھ جیہڑا گولی دیاں جانیاں، نمبر گولی دا۔ یار، پچھے رہنا میں۔ حافظ احمد ساڈے راہی آباد والے، ایہہ اوہناں دے شاگرد آ حافظ احمد صاحب۔ اور میاں احسن، لؤ کبڈی پاؤن واسطے آ گیا فیر میاں احسن، چل میاں احسن پا کبڈی۔ آہ دیکھ گوجرے دی دھرتی توں آیا ہویا گورنمنٹ ڈگری کالج ولوں منڈا کبڈی کردا آ۔ میاں احسن، گڈی تیز، گڈی تیز، گڈی تیز، گڈی تیز۔ تاڑی مارو سبھ دے نال اس منڈے دے ناں دی۔ آیا میاں احسن، آیا میاں احسن، آیا ملک اویس دا یار۔ اور کبڈی فیر پاؤن واسطے آ گیا منڈا، آ ماردا پٹاں تے تھاپیاں۔ آ سرکار وارث شاہ سرکار رحمۃ اللہ علیہ فرماؤندے نیں ابو بکر، اور نمبر علی حیدر لگا، نمبر ہو گیا ابو بکر دا۔ لے آ گیا کبڈی پاؤن واسطے، 33 جاگا دا واس اے اس منڈے دا۔ آ پچھلے ٹورنامنٹ دے وچ جتھے میرے واسطے موبائل نال سنمان کیتا سیگا، اوتھے اس منڈے دا کہندے موٹر سائیکل نال سنمان ہویا سیگا، احمد قصائی دا۔ اور رانے فیصل کوچ دا بھانجا وی آ۔ آہ دیکھ نمبر ہو گیا اس ویلے آ گل مہندی آ کامران بھرا، ایہہ اسلم نمبر ہو گیا اس ویلے احمد قصائی دا، نمبر ہو گیا احمد قصائی دے کھاتے۔ اور آ گیا فیر کبڈی پاؤن واسطے منڈا، دیکھ اس ویلے، آہ دیکھ مولوی شفیق صاحب، آہ کبڈی دا سواد لؤ ذرا تے کبڈی دا نظارہ۔ آہ دیکھ ذرا، فیر کنی توں نکل کے لگ گیا منڈا رانا یاسر، پر نمبر ہو گیا ریڈر دا، نمبر ہو گیا ریڈر دے کھاتے۔ اور کبڈی پاؤن واسطے آ گیا گجراں دا پت استاد محبوب گجر، 214 ڈھڈیاں دی دھرتی آ۔ کبڈی پاؤن واسطے آ گیا منڈا عثمان گجر، ہرا پایا تے چٹا چویا، آہ ضد ویاہ کے چھڈی، آئے پت گجراں دا کھیڈن وے کبڈی، آ کھیڈن وے کبڈی، آ گجر۔ نمبر ہو گیا اس ویلے فیر عثمان گجر دا، نمبر ہو گیا اس ویلے عثمان گجر دا، نمبر ہو گیا گجراں دے پت دا۔ اور آ گیا فیر کبڈی پاؤن واسطے رانا گولی، چل وی رانا گولی نوں کیہڑا منڈا چک پاؤگا؟ اک کنی تے کھلوتا اے شاہنواز بھالو، وچ کھلوتا اے یاراں دا یار ملک اویس، اور وچ کھلوتا اے رانا حیدر۔ تاں کہ شاہنواز بھالو، آ بلے، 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 کجھ پتا نہیں تاں لاؤنی، تاں نہ کرو۔ پنڈ والے منڈے دی تاڑی بندی آ۔ انعام لینا دینا مقدراں دا، انعام لینا دینا مقدراں دا، تاڑی مارنا سبھ توں سستا نسخہ۔ لو آ گیا فیر کبڈی پاؤن واسطے ملک حسنین۔ چل وی ملک حسنین، پا کھاں ذرا کبڈی۔ کہ پؤ گی تینوں وی وچھوڑے والی مار ویرنے، آ جدوں لگی کسے ماڑے دی ہاہ ویرنے، فیر تینوں پچھاں گے سنا ویرنے، فیر تینوں پچھاں گے سنا ویرنے۔ نمبر ہو گیا ملک حسنین دے کھاتے، نمبر ہو گیا ملک حسنین دے کھاتے۔ اور آ دیکھ فیر یاراں دا یار، یاراں دا یار، نمبر ریڈر دا، نمبر ہو گیا ریڈر دا۔ اویس دی کل میں رپورٹ پڑھی سیگی تے اوہدے وچ ڈاکٹر نے ایہہ لکھیا ہویا سی وی توں ہلے تک 2 مہینے جیہڑے ریسٹ کرنی آ۔ ایہہ گوڈے دی انجری آ، کہندے سی 2 مہینے کم توں کم توں ریسٹ کرنی آ۔ پر آ بھرا کہندا ہن میں جے میچ رکھیا۔ نمبر ہو گیا سنی میاں احسن دا، نمبر ہو گیا میاں احسن دا۔ لو آ گیا فیر کبڈی پاؤن واسطے منڈا۔ دیکھ اس ویلے کبڈی، کبڈی انعام دا طیب، طیب تے لا لئی رانا حیدر۔ نمبر ہو گیا اس ویلے فیر طیب دا، نمبر ہو گیا طیب دے کھاتے۔ اور آ گیا فیر کبڈی پاؤن واسطے علی، ایہہ رائے علی، علی کھرل، ساڈا علی طاہر کھرل، اوہدا ویر آ گیا کبڈی پاؤن واسطے۔ کہ علی علی پکاردا جگ سارا، علی کہن دا مینوں نئیں ول آیا، جیہنوں ول آیا اوہ ولی ہویا، علی لے کے رحمت دی چھل آیا۔ شاہِ مرداں، شیرِ یزداں، قوتِ پروردگار، لا فتیٰ الا علی، لا سیف الا ذوالفقار، نعرۂ حیدری۔ آ دیکھ فیر لا گیا منڈا اس ٹائم۔ دیکھ، ایہہ حافظ امن دا شاگرد آ اور کیتا ہویا پورا قابو، ماری ہوئی آ قینچی۔ 30 سیکنڈ دا ویلا، لیاقت صاحب دی وسل۔ لیاقت صاحب ایہہ وی بھائی سیانا ریفری آ فیصل آباد دا اور بلاگر وی بڑا تکڑا اے، بلاگ وی بڑے گھینٹ گھینٹ بناؤندا ساڈا بھرا اور کبڈی دے نال وی پورا پیار کرن والا، ہر تھائیں ایہہ ڈھڈیاں نے تک وی جاندا ہوندا ساڈا بھرا۔ ایہہ ساڈا ویر آ۔ اور کبڈی پاؤن واسطے فیر آ گیا عثمان گجر۔ ایہہ رانا زمان جی، آ کبڈی منڈے دی ویکھنی آ۔ آہ دیکھ فیر عثمان گجر اور سردار ندیم ڈوگر، یاراں دا یار بیٹھا ڈوگر آ ساڈا سردار۔ کہ سانوں گڈیاں تے لکھنا وی پیندا سردار۔ آ جی ڈوگرا! نمبر ہو گیا اس ویلے گجر دا، نمبر ہو گیا سعد محبوب گجر دے شیر دا، نمبر ہو گیا اس ویلے سعد محبوب گجر دے شیر دا۔ اور آ گیا کبڈی پاؤن واسطے ابوبکر۔ چل وی ابوبکر دا نام ای کافی اے۔ پنڈ والے اک واری تاڑی مارو کھاں اویس واسطے۔ اویس ادھر آ، تیرا انعام بندا۔ ادھر آ اپنے استاد ول آ، ادھر اپنے مہماناں ول آ، سردار ندیم ڈوگر ول آ۔ او ادھر آ جا، ادھر، توں بعد چ سن لئیں مستا، ادھر آ۔ ایہہ سردار ندیم ڈوگر صاحب ولوں وی کھلی مایا، ایہہ رانا زمان صاحب ولوں تیرے واسطے سنمان کیتے جان گے۔ ایہہ استاداں توں 500 روپیہ اور تھاپڑا، ہلا شیری۔ اور آ گیا فیر کبڈی پاؤن واسطے اس ویلے چلدی کبڈی، کبڈی انعام دا منڈا رانا گولی۔ آ دیکھ رانا گولی، کہ جے توں اگ لاؤنی دھپ ورگی، رانا زمان صاحب، کہ جے توں اگ لاؤنی دھپ ورگی تے سانوں یاریاں دی چھاں نخرو۔ آ تیری کلی چلدی آ ریل بھانویں دی، تے متراں دا چلدا آ ناں نخرو، تے متراں دا چلدا آ ناں نخرو۔ اور کبڈی فیر پاؤن واسطے آ گیا عثمان گجر۔ چل وی گجرا، پا کبڈی اس ویلے عثمان گجر۔ عثمان گجر نے بولیا ہویا دھاوا۔ ایہدی تھوڑی جیہی ایکو چھڈ دیو بھائی۔ حافظ صاحب، تھوڑی جیہی ایکو چھڈ دیو، ساڈا وی گلا سکھ تے رہوے۔ آ پہلوان، لا لئی اس ویلے اکرم پہلوان نے، اکرم پہلوان نے۔ عثمان گجر، نمبر ہو گیا اس ویلے عثمان گجر دا، جیو گجرا، نمبر ہو گیا گجر دا، نمبر ہو گیا اس ویلے گجر دا۔ کبڈی پاؤن واسطے آ گیا ابوبکر۔ اگلی ٹیم وی بھائی آ جاؤ، اگلی ٹیم وی آ جاؤ۔ آ دیکھ ابوبکر، ابوبکر نوں لا گیا منڈا۔ دیکھ فیر لائلپور یاراں یار رانا یاسر، رانا یاسر، رانا یاسر۔ ایہہ 204 چک والا منڈا یاسر اے۔ مارو کھاں یاسر واسطے تاڑی، جیو شیرا۔ بلے بلے کرا دتی، نمبر ہو گیا یاسر دا۔ ویرے، جے اگے ایہہ پاسے وی اعلان کیتا سی کہ کسے دا انعام دین نوں دل کرے تاں کوئی پابندی نئیں، انعام تسی دے سکدے ویرے، انعام دین دے وچ کوئی پابندی نئیں ہیگی۔ اور پوائنٹ جیہڑے دسیں، جیہڑا پوائنٹ دسیں۔ اور سارے بھراواں دی سانجھ آ، اس پنڈ دا پیار آ۔ ایہہ 208 کیندراں دی ایہہ پاک دھرتی رب سلامت رکھے۔ استاد رانا زمان جی اور سردار ندیم ڈوگر صاحب، تہاڈا بہت شکریہ، تسی اپنے بھرا دا مان، میں کیہڑا پنجابی بہت تگڑے آ۔ لو، 79 دے پوائنٹ آ ویرے اس ویلے جیہڑا 9 اور لائلپور یاراں نال یار کبڈی کلب دے پوائنٹ، ساڈے اپنے پنڈ دے پوائنٹ آ 15۔ ہن تاڑی بندی آ، بندی آ۔ نیانے نوں پتہ پنڈ دی قدر۔ لو آ گیا فیر کبڈی پاؤن واسطے منڈا۔ دیکھ اس ویلے کہ کبڈی کھیڈنا شوق پنجابیاں دا، ایہہ اوہی کھیڈن جاندے، تائیوں وچ میدان دے پین دھمالاں، ایہہ کم آ سجنوں کھان دے، جے وچ میدان دے رہ جائیے تاں خلاف آ ساڈی شان دے، پرے ہٹ جا سانوں چھیڑیں نہ، ٹچ لا کے سانوں جان دے۔ لو آ گیا کبڈی پاؤن واسطے گوجرے دی دھرتی دا منڈا اور ڈگری کالج دے اندر نمائندگی کردا آ۔ ایہہ یاراں دا یار، جو جڑاں دے ڈگری کالج دے وچ ایونٹ ہوئے سیگے تے نال گیا سی ویر۔ آہ دیکھ مکرم پہلوان اے، آہ دیکھ پہلوان تے میاں احسن، آ جاندا اے میاں احسن۔ یار میاں احسن دے نام دی پنڈ والے تاڑی بندی آ۔ ہاں، تاڑی ماری گئی اے، انعام نئیں بندا ایہدا؟ جیو شیرو۔ اور کبڈی فیر پاؤن واسطے آ گیا منڈا، دیکھ۔ یار نیانے، ہیلو، او توں پچھے آ جا، توں کانگڑی پہلوان ہو جا۔ اے کاکو، ایہنوں پچھے کر۔ پت توں اوتھے کی کرنا؟ چل میری دھی ایہنوں۔ واجد ملک کتھے گئے؟ واجد ملک صاحب، بڑے ہتھ کھڑے کر۔ کتھے گیا بھرا؟ کھلوتا کہ نہیں، اپنے کولے کرا گیا؟ لو، کھلوتا واجد ملک۔ واجد ملک کہندا، واجد ملک صاحب ایہ کہندا کہ جے شاہ نواز تن جپھے کرے تے 1000 روپیہ اوہناں نوں دے دئیں بھراوا، تے میری موٹر سائیکل ڈک لینی مڑ کے۔ اور آ دیکھ پالا، پالا جلال پوریا، سپان دا مطلب۔ نمبر ہو گیا عثمان گجر دا، نمبر ہو گیا فیر عثمان گجر دا۔ تھوڑا جیہا گھم جایا کر۔ تھوڑا جیہا توں اگے نوں ہو جایا کر۔ بہت شکریہ جی۔ یار بھرا۔ ہلکی لگی آ۔ بہت شکریہ جی خالد صاحب۔ اور آ نمبر ہو گیا ریڈر دا، نمبر ہو گیا ریڈر دے کھاتے۔ آ گیا کبڈی۔ اگے پچھے تے توں کریں۔ احمد قصائی، چل وی رانا احمد قصائی۔ آ گیا کبڈی پاؤن واسطے رانا احمد قصائی پاسے۔ ارے آ گیا فیر کبڈی پاؤن واسطے رانا احمد قصائی۔ آ جاندے قصائیاں دا منڈا۔ پنڈ والیو، اپنے پنڈ کر کے کھیڈدا۔ اک واری ایس منڈے دے ناں دی تاڑی مارو کھاں۔ انعام لینا دینا مقدراں دا، مینوں پتہ نہیں دینا کسے نے وی، تاڑی تاں مار دیا کرو، سب توں سستا تے ایہ آسان نسخہ آ ویرے۔ سردار ندیم ڈوگر جی پورا سواد لے رہے آ اور اگلی گل بات کروں گا پاسا۔ چل وی ریڈ تے آ گیا، کہندے، او میاں احسن، او 361 گوجرے دا بھرا، چل کے آیا، کہندے، یاراں دا یار، اوہدی گل بات پوری کرن، پر دوئے پاسے کہندے راجو، او راجو کہندے ٹرائیاں کردا ہویا، پر پورے دوئے پاسے، او سرے دا منڈا، او سرے دا، پر راجو کہندا، او ساڈا دور چلدا آ، او ساڈا دھکا جاندا آ۔ او 2020 ورلڈ کپ والا بھرا کہندا، او جاپھیاں دے کھاتے ہو گیا پوائنٹ، او پوائنٹ کہندے جاپھی دے کھاتے، او بالی ووڈ وسیم دے کھاتے ہو گیا۔ پر دوئے پاسے، او یاراں دا یار، او یاراں دا یار، او ملک بینس، او ملک بینس، او جنہے دیکھے دن غریبی دے، او دکھ بڑے جھلے آ، او تاں ای یاراں دے یار دی او کبڈی دے وچ بلے بلے آ، او کبڈی دے وچ بلے بلے ہے۔ او لکھاں دا پوائنٹ کہندے، او جاپھی دے کھاتے جڑدا ہویا، او جاپھیاں دے کھاتے جڑدا ہویا۔ عین تگڑا ماحول بھرا نے بنایا ہویا آ، او سرے دا ماحول بھرا نے بنایا ہویا آ۔ او لکھاں دا پوائنٹ کہندے جاپھی دے کھاتے جڑدا ہویا۔ چل وی دوئے پاسے آ گیا کہندے گجراں دا منڈا، او چٹے رنگ دا کچھا، او چٹیاں دھاریاں، او گراؤنڈاں وچ منڈے دیاں پوریاں تیاریاں۔ او لکھاں دا پوائنٹ کہندے، او ریڈر دے کھاتے جڑدا ہویا، او یاراں دا یار کہندے لائل پور اپنی دا 208 چک دے، او کھاتے جڑدا ہویا، سرے دا ماحول بھرا نے بنایا ہویا آ۔ چل وی فیر دوئے پاسے، اور کوٹھے جڈا گبھرو، اور رانا فیصل، اور رانا فیصل کہندے گٹ پھڑیا نکل کے سنگلی چوں، اور رہندا مترا جوڑ کوئی نہیں۔ جے نمبر لے گیا لوکی کہن گے، اور راجپوتاں دے منڈے وچ اور زور ای کوئی نہیں، اور زور ای کوئی نہیں، اور لکھاں دا پوائنٹ کہندے، اور جاپھی دے کھاتے دتا۔ او لکھاں دا پوائنٹ کہندے، او جاپھی دے کھاتے دے ہویا۔ سردار جی، منڈے دا انعام آؤنا، منڈا بہت دوروں چل کے آیا، عین بلے بلے کرائی ہوئی سی۔ او جاپھیا سٹیج تے آ، تینوں انعام لے کے بھج کے، بھج کے رانا فیصل، بھج کے، بھج کے، بھج کے، بھج کے۔ بھجے، بھجے پیسے پھڑ۔ چل وی دوئے پاسے، او کہندے احمد قصائی، او پنڈ منڈے دا کہندے 33 چک آ، او 33 چک چل کے آیا۔ تے آ گیا سویر، پر دوئے پاسے شاہ نواز ڈوگر، او ڈوگر والا منڈا کہندے ٹرائیاں کردا ہویا۔ لے وی تن جپھے کلیئر کرے، او رانے عثمان ہوناں ولوں کہندے تیرے 1000 روپیہ سنمان کیتا جائے گا، او تناں جپھیاں دے کہندے روپیہ 1000، پر میچ کہندے سرے دا، او سرے دی ٹکر، عین بہہ جا بہہ جا دا بھراواں نے ماحول بنایا ہویا آ۔ چل وی فیر آ گیا کہندے ریڈ تے، او گجراں دا منڈا، کہ ہرا پایا تے چٹا چویا، او چیر واہ کے چھڈی، او پت گجراں دا پنڈ وچ آیا کھیڈن کبڈی، او پت گجراں دا آیا کھیڈن کبڈی۔ اوئے ایتھے کھڑ کے بنا لا۔ گجر ہوناں دا کہندے چلیا، او 200 آر بی لٹھیاں توں کہندے چل کے آیا ہویا بھرا آ، او لکھاں دا کہندے ریڈر دے کھاتے جڑدا ہویا، او ریڈر دے کھاتے جڑدا ہویا۔ چل فیر آ گیا کہندے دوئے پاسے منڈا، او اچے لمے قد والا، او جاپھی چار کھڑے، اک، دو، تن، اسیں چار آں بھرا۔ آؤ جیہڑا چنگا لگدا توں ہتھ اوس نوں لا۔ آؤ ہتھ کہندے یار دا یار، آؤ ٹچ پھل ورگا، لکھاں دا کڈھ کے ریڈر دے کھاتے تے ہویا۔ لؤ کہندا رے ہن فائنل میچ ہو گیا سردار ندیم ڈوگر جی۔ آہ فائنل میچ، آخری میچ، آخری کبڈیاں۔ ان شاء اللہ پوری بلے بلے کراؤنی آ۔ ایہہ استاد رانا زمان صاحب، کبڈی پاؤن واسطے آ گیا ایس ویلے رانیاں دا پت، کبڈی پاؤگا رانا احمد قصائی۔ آ رانا احمد قصائی، آ رانا احمد قصائی تے حیدر شاہ، نمبر ہو گیا ایس ویلے رانے احمد قصائی دا۔ لؤ کبڈی پاؤن واسطے آ گیا مدثر گجر ہوناں دے پنڈ دا شیر، آ گیا رانے اظہر دے پنڈ دا شیر، کبڈی پاؤگا مولوی نواز۔ چل وی مولوی نواز پا کبڈی۔ پورے چونہہ جاپھیاں وچوں کیہڑا منڈا نکل کے ڈک پاؤگا؟ آہ لگ گیا فیر رانا فیصل، رانا فیصل۔ ایہہ سردار ندیم ڈوگر صاحب نے 500 روپیہ دے کے منڈا ای تیز کر دتا اے۔ جی او سردار ندیم ڈوگر، ایہہ جو کرا رہیا، امریکہ کرا رہیا اے۔ ایہہ 500 روپیہ دے کے منڈے دی ہوا ای خراب کر دتی اے سردار ندیم ڈوگر نے۔ اور کبڈی پاؤن واسطے آ گیا فیر میاں احسان، چل وی میاں احسان، ایس ویلے میاں احسان نے ماری چھال، سردار چلے گئے حیدر شاہ، حیدر شاہ، حیدر، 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 حیدر۔ نمبر ہو گیا۔ ریفری کیہڑا پیا؟ شیرو جی، ایہہ شیرو۔ ایہہ بندے ای کیہڑے آ گئے یار؟ واٹر بوائے۔ لؤ کبڈی پاؤن واسطے فیر منڈا آ گیا ایس ویلے۔ ادھر پیر سیدو شاہ ہوناں دا شیر چندو۔ چندو تے نکل کے جا کے جانا حیدر، حیدر، حیدر۔ ادھر نمبر ہو گیا چندو دا۔ ایہہ شبیر اے، نمبر شبیر دا۔ توں اینی چندو بناؤندا۔ نمبر ہو گیا شبیر دا، نمبر ایس ویلے شبیر دے کھاتے۔ لؤ کبڈی پاؤن واسطے آ گیا سانھ پت ملکاں دا۔ آہ دیکھ ذرا منشی ملک دا دوہتا کبڈی پاؤگا۔ آہ ناں آ منڈے دا ملک حسنین، سیدو شاہ ہوناں دیاں کرائیاں ہوئیاں ٹریننگاں۔ آ گیا ملکاں دا پت کبڈی پاؤن واسطے۔ آہ دیکھو سردار ندیم ڈوگر جی، آہ آؤندا ای ملکاں دا شیر پت۔ جی او جھوٹیا۔ نمبر ہو گیا ایس ویلے ملک حسنین دا، نمبر ہو گیا ملک حسنین دے کھاتے۔ اور کبڈی پاؤن واسطے آ گیا فیر زیرو، چل وی زیرو پا کبڈی۔ کہ پڑھنے دا توں مان کریں نہ، او نہ آکھیں میں پڑھیا، او جبار قہار کہاوے، متاں روڑھ، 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 روڑھ سٹے ددھ کڑھیا، یارا واہ آ۔ ایہہ گھنٹے دی کبڈی سی جی۔ ایہہ نمبر ہو گیا، کیہدا نمبر اے؟ سب دا ریفری کی کھڑے نیں۔ چل وی آ گیا کبڈی پاؤن واسطے عثمان گجر، آ گیا استاد محبوب گجر دا شیر، انیس سپرا۔ آ دیکھ فیر کبڈی پاؤن واسطے آ گیا منڈا عثمان گجر۔ عثمان گجر نوں کیہڑا منڈا ڈک پاؤگا؟ آ دیکھ ارسلان بھٹی، کہ میں دُلّا بھٹی بار دا، او میری مغل نہ بھلسن یاد، تے مینوں رولن والے رُل گئے، میں ہالے تک شاد۔ نمبر ہو گیا عثمان گجر دا۔ جی او گجرا۔ گجرا ایڈے ایکشن نہ مار، لائن دے وچ مسئلے چک رہیا نا۔ آ کبڈی پاؤن واسطے جا فیر زبیر لوہار۔ چل وی 11 چک پنڈ منڈے دا، زبیر لوہار، زبیر لوہار، آؤ مارے چھڈ کے نمبر لوہار دا۔ جی لوہارا، کہندے کہ برے بندے دی صحبت یارو، وانگ دکان لوہاراں، کپڑے بھاویں کنج کنج بہیے، چنگاں پین ہزاراں۔ تے چنگے بندے دی، سردار ندیم ڈوگر صاحب، کہ چنگے بندے دی صحبت یارو، وانگ دکان عطاراں، لئیے بھاویں کجھ نہ، ہُلّے آؤن ہزاراں۔ چھڈ دے ٹائم چک چلاسی بھالو۔ بھالو میں نیڑے تے دیکھدا۔ او ہیلو، ہیلو، تسی کیہڑی کبڈی شروع کر دتی؟ کسے دے تھلے آ کے فیر دیکھو۔ لؤ کبڈی پاؤن واسطے فیر منڈا آ گیا سیدو شاہ ہوراں دا شیر، آ لگ گیا رانا فیصل۔ ایہہ پچھلے 500 روپیے نے کم دھندا کیتا ہویا۔ آ دیکھ فیصل، رانا فیصل، 54 شنکر والا آیا رانا فیصل۔ ایہہ سردار ندیم ڈوگر جی، ایہہ تہاڈا 500 روپیہ ای کم کرائی جاندا آ۔ آ دیکھ یارا، آ دیکھ یارا، اوہنوں پتہ 500-500 روپیہ، ادھر آ فیر۔ لؤ جی گل بن جانی اے، فیر آ جیہڑا ادھر آ، سردار ندیم ڈوگراں دے پنڈ والے، اک واری مارو فیر ڈوگر دے ناں دی تاڑی۔ 1000 روپیہ دے دتا، ہن منڈا دیکھو کی کردا آ۔ آ ادھر آ یار، او پرے ہو جا توں تے۔ 500 روپیہ فیر سردار ندیم ڈوگر صاحب ولوں۔ اور ادھر کیہڑا منڈا شریکا پٹ گیا؟ او کہندا جے اوہناں دی بندوق ہکاں پاڑدی آ مٹھیے، تے ساڈی کیہڑا لکڑاں نوں ماردی آ مٹھیے۔ جی او حیدر شاہ، نمبر ہو گیا حیدر شاہ دا، نمبر ہو گیا حیدر شاہ دا۔ آ گیا کبڈی پاؤن واسطے مدثر گجر دا شاگرد، کبڈی پاؤگا۔ 109 روڈیاں دی دھرتی آ۔ آ دیکھ نکل کے فیر لگا ہویا حیدر، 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 گڈی تیز، گڈی تیز، گڈی تیز۔ نمبر ہو گیا ریڈر دا، نمبر ہو گیا ریڈر دے کھاتے، نمبر ہو گیا ایس ویلے ریڈر دے کھاتے۔ کبڈی فیر پاؤگا ایس ویلے عثمان گجر۔ چل کے عثمان گجر۔ آ دیکھ جناب سردار ندیم ڈوگر، اج تاں 500-500 روپیہ، آ کھلی بائیں دے کٹھے، پورے ایس گراؤنڈ دے وچوں آ واحد مرد مجاہد آ جیہڑا، جنہاں نے ساڈے واسطے وی سنمان بھیجیا اور پلیئراں واسطے وی سنمان اے۔ آ ملک اویس، لوک گلاں بڑیاں کردے آ، پر گلاں کر کے نبھاؤنیاں سردار ندیم ڈوگر کولوں پچھو۔ آ جی آ سردار ندیم ڈوگر، آ رانا زمان۔ اور کبڈی پاؤن واسطے فیر آ گیا مولوی نواز۔ چل وی مولوی نواز، آ یاراں دیا یارا، ہو جا قائم، ہو جا قائم، ہو جا قائم۔ تے کتیاں دے مٹھیا جدوں، او اکیاں دے اکتی موڑے، یاد کرے گا، او یاد کرے گا۔ ٹکرے سی تینوں پُت بگانے، یاد کرے گا، او ٹکرے سی تینوں پُت بگانے، یاد کرے گا۔ نمبر ہو گیا مولوی نواز دا، نمبر ہو گیا مولوی نواز دے کھاتے۔ اور آ گیا کبڈی پاؤن واسطے پھر میاں احسان، میاں احسان، میاں احسان۔ اور رانا زمان صاحب، اج دیکھ یارا کبڈی دا سواد اے۔ اپنے وقت دی ٹاپ دی کبڈی کھیڈن والا ساڈا ویر آ رانا زمان۔ نمبر میاں احسان دا۔ یار اس منڈے نوں کسے دا نام دین دا دل کرے تاں کدے کوئی کبڈی دی گوجرے دی دھرتی توں آیا، ایہہ ڈگری کالج دا منڈا کھیڈدا میاں احسان۔ جے کسے دا نام دین نوں کہندا ہو، لتاں تاں بتھیرے کھچ لو گے۔ پر آ حیدر، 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 کہ منافق کدی وی موالی نہیں ہوندے تے مومن مودت توں خالی نہیں ہوندے۔ اساں کوں مولا علی تے بھروسہ ہے بابا، ملنگاں دے کشکول خالی نہیں ہوندے۔ پنج نعرے پنجتنی، سوا لکھ نعرے حیدری۔ جی او حیدر، حیدر نمبر دا کر گیا وادھا، نمبر ہو گیا حیدر دا۔ حیدر، ایدھر آ جا، ایدھر آ جا۔ سردار ندیم ڈوگر، راضی ہو گیا پورا تیرا منڈا۔ ملک اسلے، جے توں کبڈی دا وادھا کریں تے تیرے واسطے وی 500 ہی جاؤگا۔ سردار ندیم ڈوگر، سردار ندیم دا ناں سن کے اوہدا مڑ آیا۔ بیٹنگ بالکل اوہدی سنسد میں اپنے پلے پاؤنا۔ بڑیا اتریا بھائی مان، ہو نہیں جا کے چھڈ۔ لو کبڈی پاؤن واسطے آ گیا زبیر لوہار، زبیر لوہار واری جتھے ای ایہہ سردار ہوراں نے مینوں حکم کرنا، بھاویں سدیا جے کرنا اے، بھاویں ملیا نہ ویکھی جایا کرو۔ نمبر زبیر لوہار دا، نمبر ہو گیا زبیر لوہار دا۔ لو کبڈی پاؤن واسطے آ گیا احمد قصائی۔ آہ سردار ندیم ڈوگر جی، آہ منڈے دی کبڈی دیکھنی آ۔ آرمی دے وچ منڈا سلیکٹ ہو گیا ہویا اس ویلے۔ ان شاء اللہ چھیتی لیٹر آؤندا اس منڈے دا وی۔ آہ گڈی تیز آ۔ نمبر ہو گیا سی احمد قصائی دا، نمبر ہو گیا احمد قصائی دا، نمبر ہو گیا احمد قصائی دا۔ چل وی آ گیا فیر کبڈی پاؤن واسطے منڈا دیکھ اس ویلے۔ آہ کبڈی دے مارے اتے بولیا ہویا دھاوا، چونہہ جاپھیاں نے کیتا ہویا حملہ۔ آہ لگ گئی یارا، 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 گڈی تیز آ۔ نمبر ہو گیا ریڈر دا، نمبر ہو گیا ریڈر دا۔ اور نوجوان صاحب، آ سردار ندیم ڈوگر، اوہ کہندا سردار ندیم ڈوگر جی، ایہہ سچ کہنا اے سبھا دے، جھوٹ بولیا کدے نہیں۔ آ دل ماڑی موٹی گل پچھے ڈولیا کدے نہیں۔ آ سر لہندا بھاویں لہہ جے، کم وچ کیویں رہ جے، آ جیہڑی چکدے اسیں ذمے واری بلیے، آ سانوں گڈیاں تے لکھنا نہیں پیندا سردار۔ آ ساڈے کماں وچوں بولے، سردار ندیم ڈوگر جی، ساڈے کماں وچوں بولے سرداری بلیے۔ او سانوں گڈیاں تے لکھنا نہیں پیندا سردار، ساڈے کماں وچوں بولے سرداری بلیے۔ لے آ گیا پھر کبڈی پاؤن واسطے شرجیل، شرجیل۔ آ گیا مدثر گجر دا شیر کبڈی پاؤن واسطے اس ویلے۔ پورے دو جاپھیاں وچوں کیہڑا منڈا نکل کے ڈک پاؤگا؟ آہ لگ گئی حیدر، حیدر، حیدر۔ نمبر ہو گیا اس ویلے ریڈر دا، نمبر سیدو شاہ علی شہر دا کبڈی کلب دے کھاتے۔ نمبر ہو گیا، آخری دو دو سو کبڈیاں، دو دو کبڈیاں۔ اور ایہہ جس بھرا نے وی ایہہ میچ دیکھیا یا بعد چوں دیکھنا ہووے، سواد لینا ہووے، دو چینل ساڈے ٹاپ دے جیہڑے ایتھے کھلوتے ہوئے آ، اک ساڈا بھرا اویس، اوہدا چینل آ چس کبڈی، اور سیدی شاہ ہوناں دا گولڈ کبڈی 229۔ جس بھرا نے بعد چ سرچ ماری اے یوٹیوب تے، ایہہ میچ تسیں دیکھ سکدے او۔ سردار ندیم ڈوگر صاحب، آہ کیہڑا منڈا اے؟ احمد قصائی آ، عثمان گجر، نمبر ہو گیا عثمان۔ ایدھر انیس سبنا دا 500 روپیہ نوٹ لے کے ایدھر آ جا۔ ایدھر آ۔ اوئے آ جا، باہر دا مار نہیں پھاٹی آ، تینوں پہلاں 500، آ جا مستا۔ ایدھر آ جا۔ 500 روپیہ، برانڈ منڈا آ عثمان گجر۔ رب ایہنوں سلامت رکھے، برانڈ منڈا آ۔ 500 روپیہ۔ آ پھر، آ دیکھ پھر منڈا، بولیا ہویا دھاوا زبیر لوہار نے، زبیر لوہار نے۔ اللہ منگ جگا دے گھر کرے ساڈا زبیر بلوچ۔ آ کبڈی پاؤن واسطے آ گیا زبیر لوہار۔ آ دیکھ لوہار نوں کیہڑا منڈا لگا؟ ایہہ بالو لگا سی گا۔ جیو شاہنواز ڈوگر، شاہنواز ڈوگر، 1000 لگا، بنیا ہویا۔ ایہہ لا دے ذرا، کر لا 1000 اکٹھا۔ پے گیا مک، پوائنٹ سانوں دسو یار۔ بہت شکریہ جی، سردار ندیم ڈوگر۔